Mai ta lao lewa hamae. Lewa labo cou? Lewa labo dou ni. Ndiha isi doho ma lao ka, ma lao lewa. Lewa kabune si sama miskin. Kone rongko satako mbui pu raho mu re di dou. Ne'e rencana lao lewa. Tiwara manfaat rau na ru'u ba nahu. Ede si nggomi tiwara rasa peduli rau. Peduli au? Ngaha si ba fana labo bedi nahu, cou ma tanggung jawab? De nami ma kaboro piti ndoke di operasi kai nggomi. Iyo, bune, toho ra di mori taho kai nahu. Hina deka ba bedi isi mada nahu. Tiwa'u ta mori cacat labo lewa ma dahusu ede. Ma nuntu lalop dalu ba aka ba nahu nggomi e. Taho pu nuntu pa'i na cinae. Pokoknya nahu ti ca'uku ngango sama miskin. Ede di bademu. Peso weki mu re. Ta lao lewa, Pak RT. Mori ntiri ra bune mori sanyo re, na ntauk ra manfaat, eder ka ingge-ingge weki. Au si ndede ka eli ita re, Pak RT? Mbui pu si ngaha mu piti PKH, BLT ra bongi ma losa di desa, eder ka ingge-ingge si weki, mori ntiri ngupa ngaha ntiri ra. Dou ndai ka wa'ur ngaha ba bedi labo fana, Pak RT. Resiko ede re Klose, mpa'as kai fana na ngaha ba fana, mpa'as kai bedi na ngaha ba bedi. Satenga made nuntu labo ita, Pak RT. Mori ke ma ntau manfaatku di kapoda kai ade. Lao lewa ka wara manfaat rau na wa'u, Pak RT. Auku keuntungan na ru'u nggomi? Cambe japu. Tiwara romo na, Pak RT. Ndake Klose, daripada lao lewa nggomi ti ntaun manfaat, pai da ncuwu ra made lao ncaumu, au edam oto bupati ma rai losa di kantor na ka, te'e lalo weki re. Made si nggomi re, wara manfaat na ru'u dou ma ore. Lao lewa nggomi ando wara jasa harja na. Oto bupati ka na'e piti na wa'u. De ai walin, Pak RT. De daripada lao lewamu, tahop kaum cora oto bupati ni, na'e piti na. Masa dohoe, Pak RT recep nahu lao lewa, na kau ku nuntu te'e weki di oto bupati. Ncihi nggahi Pak RT re ni, na wara jaku ra manfaat na ru'u ba nami kone made nggomi ni. Manfaat au di raka ba nggomi doho made si nahu? De ngaha oha do'a nggomi ni lenga. Berarti lao lewa nahu ka ti ntaun manfaat ro? Tiwara manfaat na ru'u nami ni. Kone rongko ma raho di dou ku lao lewa nggomi re. Bune nggahi Pak RT ede mpa Klose, ain made lao ncau.